Repentance and forgiveness of sin, no? Gospel ju. Gospel thiyusheak atsü alala kheaknü atsüdakbe. Tüsho atanki core center, no? Thiyusheak atsü yo center ju tümü le akhuhbe ching de thasho. Mulong rholobea. Neak bahbea. Neak bahkhi leangkhibea, to. Isa ha ching küde kü ha ching. Akinrü tsührübo kamahi kü akinrü tsüdarübah. Thrünpuhnü isa neak mübahjihde mihtsürü küdeküt binlah ha ching. Isa alala Thrünpuhnü neak bahjihbah labah to. Ju inü lang mükheahlah, nünü lang mükheahlah. Isa ju neak bahrübo ashi mübah le. Thrünpuhnü, Jisunü isa kilim ju neak bahjihdo shi mübahjih le. Tüsho isa ju mulong rholodo shi mürholo to. Ju adungdo le. Thiyusheak atsü. Thrünpuh yu isa kamruhroro sodarüchoh. Tütüshe mihtsürü ahi kü junangde mulong mürholo yide hanangde lachoh. Thrünpuh yu khide isanü sochoh, thachoh tütüshe neak bahkhi müleangkhide mihtsürü ahi kü lachoh. Jumonü, khihni nimung ching, akhuhbe ching Jisu Khristanü mulong rholokhi tüsho neak bahbe. Ju dünkheak Jisu Khristanü thalah. Jumonü isa, isa ha ching akinrübo she junangde mulong rholodo shi mürholo ju lümde binshih ngelah. Tüsho isa neak ju bahdo shi mübah, ju isanü lümde binshih ngelah. In his name, api mung chingnü de athakhi ju ju. She mung chingnü? Khrista Jisunü api mung chingnü de. Khrista ju Messiah ju arübah, khümkhitrü ju arübah, apinü junangde neak mi, ningyan mihtsürübo thsungkheaknü api ju shebah, tüsho api ju hümkhi abahbah, arhang kamlobah, kiyuk ching yapbah arhang kamlobah de, nüsanü kherakdo, thrüta zolah, to, Isaiah kaku ching, aün kaku ching, Jisu müzübeden aün kaku ching thrüta zokhi, Jisu Khristanü ajing arübo ki thakhi isanü ngüchoh to. Thus it is written, and thus it was necessary for the Christ to suffer and to raise from the dead the third day. To, Khrista ju, nüsanü thrüta zokhi, nüsanü mükheahlah, thrüta la, hanangde thrüta la, ju tümü, küching thrüta la, yakzan kaku, aün dangzüng achihkhi ching, Bible ching thrüta lakhi Jisunü God thsübah le thachoh to. Jumonü Khrista ju, ashe yinü bula. Khrista ju sangkim kheak kümki pü yinü bula. Khrista ju kiyuk ching yap pü yinü bula. Api ju arhang kamlo yinü bula. Tümütüsho api ju arhang kamlo, isa thsungkheaknü ashe pü yinü bula de thasho, api ju müshesho isa alomi mihtsürü Thrünpuhnü thrüna zojihbah le. It is good. It is very good, to. Khide tsüdaklah de thrüna zojihbah le. Isa mihtsürünü neak malokhi de, isa neak chingnü, neak ibiak bale junangde isa neak ching mührede, Thrünpuh kilim, isa aneak mihtsürü. Isa dükheak ala, tüshe mümükheah de isa ja ja jachoh to. Isa dükheak ki mümükheah de, ja ja binla. Dele isa ju jude ja ja binsho, isa ju shebah shu junangde mahkhapbah. Israelrü lo hobah le. Hobah le alomi alala ching junangde Thrünpuh yu ju, jade. Gospel, thiyusheak atsü api shebah le sangkim ching shebah le arhangkamlokhi. Neakbahkhi thiyusheak. Mulong müthribe dünkheak thiyusheak atsü thsangyude abe dünkheak ha ching thabah le la. Ha ching, beginning from Jerusalem. Tümütüsho ki Jisu junü beginning from Jerusalem de thakhi. Thrünpuh yu ju alomi alala ching thade yang. Jerusalem chingnü tankihang. Ha ching inü thsangyude jihbah. Nüsa isa Yimkhiung lomi. Alomi alala ching isa Fakimrübo. Nüsa borü tankihrübonü bebah le. Alomi alala ching thsangyu thsangrade yang de, missionary yang de. Fakim chingnü tankihang de khirok thsüdo. Ha ching isa yo mushu ching, isa mogin ching ju khide adungdo. Atanki foundation do. Ha ching beginning from Jerusalem de athakhi starting point. Jisunü ha ju city. Api yo zümki abahkhi city. Zümki abahkhi kiuto. Api kiyuk abahkhi kiuto. Tüsho api arhangkamlokhi kiuto. Do. Ju ju khide adungdo. Alomi alala ching ju she thade abah tüshe Jisu Khrista ju müngühi ahibenü. Jisu Khrista, Jisu tüshe asonü so mükheah ahibenü. De tüshe Jerusalem ching larübonü sodo, arünü zümki abahdo. Jumonü api, isa neak münean thsungkheaknü shebah arhangkamlodo de. Ju thiyusheak atsü ju, Jerusalem ching akhu ake. Arübo kiyuk abahbah, arhangkamlodo de mümükheah de. Arübo neakbah jihdo de mümükheah de. Arübo mulong rholosho akhümkhit ngübah de mümükheah de, arübo binbah sheabah sho arübo khide gokshabah to. Jisu Khrista face to face arübonü ngübah le, rümkheahbah ki thsünü de rümkheahbah ki ngübah le arübo akhümkhit müngüsho, mulong mürholosho arübo ju adükheakbah, dükhi mükheahbah le. Ha ju mission yambuk ching akhuh age to. Yambuk ching dükheak a yapbah le ha ching isa thsangyurü khürünü ahobe khip thakinangde to. Abe ashi ajianü shea yapshe. Hünü amyambe shekhi midrip budo dükhiroksü to. Abe yambuk ching junangde Thrünpuh mümükheahkhi, Thrünpuh yusheak so mükheahkhi labah le, mulong mümüthride labah le, akhümkhit mümütsande labah le isa hünü bubur lang khümkhit tüsho jushe. Incomplete a, müsuda i. Tütüshe ha ju atanki isa yo ministry ju yambuk chingnü, nihbe küdo chingnü atanki bu ju khide adungdo a to. Jumonü ha ching beginning from Jerusalem de Jisu Khristanü athakheah. Jerusalem chingnü tankiang. Mahsam bu ching the role of witness to. Witness. You are witness of all this to. Jisu Khristanü harü alala yo witness ju nüsa. Thiyu mütsan thsüpü ju nüsa, nüsa müknü ngüdo de athakhi ju. Jingyanrübo. Jingyanrübo kilim hüang. Tüsho alomi alala ching junangde thiyusheak atsü thariang de athakhi Jisu Khrista jingyanrübo junü, Jisu yo life and ministry and history, api yo dangkhi, api rhangdung Jisu Khrista zübebah le, api brought up thsübah le arükhi, Nazareth chingnü brought up thsükhi to, Bethlehem chingnü azübekhi, Nazareth chingnü brought up thsükhi, tüsho junangde api, künangde baptibah le, Thrünpuh thsangyuthsangra de thsübah le api ashe kheanü ju alala detail ju ajingyanrübonü mükheahlah. Jumonü nüsa witness a, nüsanü ju thiyu mütsan thsübah de harübo alala i shekhi, tüsho rümkheahbahkhi, tüsho kuk chingyapkhi, arhang kamlokhi, harü alala nüsanü ngüdo. Jumonü harü dünkheak thang, alomi alala ching thang. Dele api rümkheahbahkhi, ashekhi arhang kamlokhi dünlang yungde tüshe, api shebah le arhang kamlokhinü neakbah jihkhi dünkheak, neakbahkhi dünkheak, mulong rholobuh dünkheak junangde Jisu Khristanü athakhi ngüchoh. These things, harü alala de athakhi ju tümü refer thsükheah, tüsho Jesus' ministry, death and resurrection. Harübo alala to. Harübo alala dünkheak nüsa witness a, ha ching atern yirikheak tüjah ching. And you are witness of all things to. Harü alala, mungji alala, harü mungji thürü nüsanü witness a, nüsanü thiyu mütsan thsüdo, nüsanü ngüdo, nüsanü experience thsüdo to, nüsanü shorudo de athakhi harü alala de Jisu Khristanü athakhi ju. Ha ching api shekhi, tüsho arhang kamlokhi, tüsho apinü junangde isa neak münean dünkheak shekhi, tüsho isa neak münean alala apinü phungkheahlukhi, ju dünkheak junangde thabah lelah. Repentance, mulong rholokhi de, repentance ha ju ha to. Greek yu chingnü küyimki repentance isanü mulong rholokhi de lang a to. Repentance de thasho isanü, isa yu ching a mulong rholokhi de lang a. Tütüshe ju mulong rholokhi langde khide thsükde meaning lah ju tümü le tüsho metanoia de Greek yu ching küyimki thabanü ju change of heart and mind to. Mulong müthrikhi, tüsho isa lümlung müthriabahkhi to. Isa lümkhi amütsülang lümde alakhi, isa lümkhi mulong müthribah, ya ha ju rhimokheahde mütsüle hade rhimoande müthribah le azokhi langdünü isa lümlung alala müthriabah, lümlung aso kamlokhi dünkheak ha ching thabah lelah. Forgiveness of sin de athakhi to. Forgiveness, neakbahkhi ha ju ha. Atsütsünü isanü nü neak bahjihdo de, o i neak Thrünpuhnü bahjihdo de khi lang yo. Tütüshe Greek yu ching küyimki aphesis de thabah Greek yu ching to. Ju küyimki aphesis ju isa yu ching laknak de arübanü release from guilt and shame to. Ha ju aphesis de athakhi a to. Isa neak bahjihkhi lang tütüshe isa mungchih achihjih a to, achihjih a, mungchihjih a binki chingnü thrünkhi a dükhühkhi to. Tüsho junangde isa neak chingnü junangde dükhüh a to isa zuzu mihtsürü kamdo, freedom. Isa zuzu kamdo. British Armynü control thsülakhi ju chingnü freedom zuzu ngübah le isa India she zuzu mihtsürü kamkhi. Junangde tüsho ju kheaknü alü to, isa release from guilt. Amülim. Guilty a, nü guilty a tüsho ato Nagamese ching guilty a to, English ching guilt de thachoh. Ju amülim, mistake a isa zomi to, isa neak yihbeak to, tha mi to, rhimo mi to, ju chingnü isa neak yihbeak a junü rhik a binkhi chingnü junkhea dükhea ki, tüsho isa achih tsühbah lakhi, mungchia to tsühbah lakhi, ashe chingnü isa rhokhita dükhea ki, ho ju forgiveness, ju Greek yu chingnü junangde thachoh. In his name, api mung chingnü de athakhi ju amütsan ju, Jesus authority and power. Muslimrübonü Muhammad ju prophet bolung atobea de thachoh, wukihrü bolung atobea de thachoh tüshe, Jisunü Muhammad mung chingnü de, Muhammad mung chingnü akhümkhit ngübah de tha müla, Muhammadnüshe I mung chingnü akhümkhit ngübah de tha müla to. Tütüshe Jisunü apinü thatode, mihtsürü tsührü api mung chingnü, Khrista I mung chingnü junangde ibuh ki thachoki nüsa kilim jihbah tüshe thato.